Shuchat Kafi Televizhine dabbachinaot, hanach Kafi Televizhinoch qanitane no chagdeton. Hanan giddi betoshna tokkiya gamo tante nafqatane, chiroch baddaha tokkiya gawon. Inne shodde shiisheena'ochi daci baaro dimokiraasi shafroona mashaamo ikkittinoon halloch immiyaabe qaaroona daggi Itophiye woraafo Hosaayini katamoocha qeeci hinnoona baaretam. Itophiyechi shaggibe tirseena'on ciino baach tuniyaanon bi iqqoono ciino qaawi beeto tunoon gujje ministeereno Dokter Abiy Ahmed gettonam. Gujje ministeereno daggi Itophiye woraafo Hosaayini katamoocha qeeci hinnoona baaret hinne shodde shiisheena'ochi daci baarooch danoona yibbaatoon gadditone. Ebbo gaddit yibbaato amoobi shaahi beeto gaata dabbootomon. አፋር ዳጉ ለዳውሮ ኩራቱ፣ የሲዳማው ጨምበላላ ለአማራው ሐሴቱ፣ የኦሮሞው ገዳ ለሐረሪ ምቾቱ፣ የአክሱም ሐውልት ለሃዲያው ታሪኩ፣ የጀጎል ግንብ ለቤንሻንጉል ቅርሱ፣ ፋሲል ቤተ መንግሥት ለሃዲያው ሀብቱ፣ የሶማሌው ዳንቶ ለጋሞ ባህሉ፣ የጉራጌ ክትፎ ለእያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ ጣዕሙ፣ የአንዳችን ለሌላችን ውበት፣ የአንዳችን ለሌላችን ክብር የሆነባትን ሀገር ኢትዮጵያ አንዱ ከፍ ሌላው ዝቅ ብሎ ሳይሆን ሁላችን እኩል ሆነን በወንድማማች አይን ተያይተን በመደመር እሳቤ የበለጸገች ኢትዮጵያን ለልጆቻችን እንድናሻግር አደራ ልላችሁ እወዳለሁ። Kafi shiishe raadiye 102.5 Kafi shiishe televizhine aadoona ikkotte bi shuunammoch tuno gettetam. Gutte miidiye goreena'o ikkooch tuno qihe shaggittinon gaammichooch iqqon daakkimmo tuno mallatete. Hano Taaddese Wolde Sanbatichona. Gutte goreena'o shaahe gaboona wochoon yechitina'o tunetaana. Ebi af wodde natina'on boono qelloona yagiteete. Indittinoona Kafi shiishe raadiye aado FM 102.5 ubbe dubbiyeena'och shaggite gettiyo bi qajjitaana. Wodde natina'och Kafi maccooch biroona qihon shakkiyoona gaaccibe yagite. Ebi baach tuniyaanon andi goorooch barbare qoppechoona yaabecho tune shuune beetina'o. Ebaadoch gallaame gaacoon immona boono qelloon bechoona ariye iiqoono danetete. Tune bani ikke maccooch shaahe gaacoon immiibeeti goreena'o boono qelloon kuphiyoona ceene qihon maccooch boono shakkeemmoch ikkocho qaawimmo tunoona. Wodde daqqeena'on beshoona gore ikkittinoon halliteete. Ebi gutte aadeena'och ikkotton ciinnimmona biriyoon immiti Kaf guude illeeqe jechinoona Kafi shiishe raadiyoonna televizhine aade boorde kicech doono Dambalash Nugusi, Kafi shiishe raadiyoonna televizhine aade shuune shaaddeech doono Asrat Haylina, aafi Kafi shiishe raadiye aade shuune shaaddeech doono Gebre Maariyam Wolde Mikaelina gutte aadeena'och aafi kiinoona andi boono beet daqqoono ebichi hinnoona biriitete. Kafi shiishe televizhinoono beqqimmona, Kafi shiishe reediyoono beqqimmona, guttiyoona boono shiche beeti shuuneeno beete noone. Ebichotton gaa shuuno shuunabe yagiti noone. Shaayooch reediyoono ciinnammona, ebi af televizhino shuuno bi kote af, no maccooch, maccechi atteqaalay ikonomi tunabe ibaare shuunon, qiho bi immibe yagiti gooro beetone. Ebi goore daggoocha tta giisha bago gabe bikko bariiti daacho beetone. Shiishe reediyoona, shiishe televizhinoona, gutteena'o boonoshi neexeti gabo ikko. Boonoshi gaaco imme moyo ikko. Ebich gutteena'o shaco teknoloji gaacho tuneba, ashi giide gaachoch tuneba, degiyoch tuneba, ib soo bitenis goorooch ikke bootooch kiceebeete. Ikke bootooch boono kiceemmona wotta boono shigo, boono qelqeli beeton ikkoch, ambun koche kotena, boono shigo Kafi shiishe raadiyonoona televizhine aado tunebeemmi maacoona, kotti shigo, and shige shigo ebini. Wulleena'o daakkoona, gutte goreena'o ikkottemmoch qaawiit inde nabeena'ono tiijjitete. Gutteena'one ikkotuni wone no yibe goora, amooche no qaawato noomona, la guttiyoona shaaha gabo boonoshi beete, giido boonoshi barbarootona daanolla, la no gabito moone, ikkeno, gutteena'onolla ikkochiresh, ikkino maccooch shaahit qiho shago qaawiye. Guttinolla miidiyo biichi shuune shuriyoono ciinnammona, ikkooch koci yaabeyo qaawe geton iiqqacho tuno bi qaawe geton ikka bootooch kica goore qiyo tunabe barbara gooron dabbi waabeeti shuuneno tuno akkeete, ikonomi shuuneno tuno akkeete, eboshin ikkooch qicoona ta daqqiho ikka shaahe gooroona bulle xaa'ooch bi shaggemmo ciiqqe halloocha getenane ikkooch qico qaaweto. Kafi shiishe televizhiinoona Kafi shiishe raadiyoona bi gaachi beeto Kafechoch tunammona indoona bari bare noonoona aagete daqqoonon hamme beeto moyo beete. Raadiyo ebiye gub gub woymo taane ebiye gub teknoloji gaacha anteno gaacha Kafe maaxoche keye no danooch beet guudo bedda bi waayemmi inde mooyone beet. Yeshiyoona aadeena'ochi ikkotto deewemmone boono iti dakkei qoono dabbimminoona sheqqetete. To no ikkoochi gaata Kafi shiishe televizhiinoona iiqqachoo tona he aagete daqqoono wottamoona tobe tootono hakki getan. Andi barbare kaattooch no maa begamoona ikki kataooch televizhiinoona raadiyoona ikkotoona bishoona bishono beetone. Silezih iiqqacho gutene mooche taxaqiyo maccooch bishagge mooche ibe beshetene wotta macco kaamoona bi degoon bi kuppe bi daamemooch gabooche timoona kocet kaattoono no yaabi gaata iiqqoollion tophe tootono hakke mooyooche timoona yaati yonella kaabine daqqoono wotta injo gaddatoonone mashaamtoonone ebin maccoona andi shuunoon boonoshi kotiti mooyone beeto. Ikke woraafo yechi beeti moone bechito. Ikke woraafo yechi beechishon. Ebi amone bire beeto diccoona afi hammi beeti hamon teknoloji gaache ina wotta andi alla asho elo qaammo mooyo amone? Macco gaachi bee mooyo amone? Andi hini goro qaay beeti mooyo amone bi giddemo? Hanon abichi no woshimo getana. Gaachoona, ariitoona, woy salaxxanta shoona, beshe beeti mooyo alli ikko ikkoon kebeyaache. Shigo ikkooche. Kafi ando shiisho shiishone, raadiyo beete, televizhiin beete, ikko xaqena bito, woy televizhiinich hammo giyaache, woy na raadiyoch hammo giyaache, ikko ikkoon kebiyaanona. Biche, Kafi raadiyonoona, woy Kafi shiishe raadiyonoona, televizhiin ado getteto biche. Boonosh qelloon ikko xarane feete boonosh kuxkuxoona wotta gaache hii hammeete immi mooyone bire beeto. Andinoochena baa tuniyaano shaahiyoochena barbare bootoochena ikkotte beet ikkotte bi waabeet mooyo baacikki intoono. Dijitaale shuuno geta taato getti beet gommon dabbiyooch. Ikkinnoochena shuunechina'ochi ariyo gaminne wodde. Guttinnoochena wotta miire qiicena'on raadiyan shiishe raadiyane shuune qiicena'ona hachichun beeti televizhiine Kafi shiishe televizhiine ade qiicena'o ikkotta gaata wodde shuuno no maxo dicci hamme, shuunechina'ochi ariyo wodde harcheyoona gaminne gaminne hammi. Ade shuunechina'o daggooche Kafi shiishe raadiyonna televizhiine kocooch teekniike qoppecho Indaalkaachoo Admaasi, hanikkechi Mirat Maamminna boono immit shalligoona, gutte aadeena'o ikkottoona boonoshichi waayeetoona, dabbimooch boono waane beeyem degoono dabbimminoona sheqqetete. Taach timoo tuneto amoone ikkino batte batte gallaame daaggoonane shuunaabe ta echeto, men gallaame daaggoona ta shuunaabe echeto taach iiqqo tune ina Tophiyaana besha iibaareechi tunana shuunaabe ta echetinno beete, aroocha and hini tawaammona wotta amoone. Arootta shuunaabe echet mooyina'o ariyena'o doyena'o televizhiino tawaamono taabboono shi magget mooyo aallone. Ikkino taabboocho bi gaxxi qoodocha getone. Menin wotta andotta abiye beshon shuunoche taqaayemmo andotta hinich Kafi televizhiinon tokki bi xa'eemmona guttinoona ikkooch shuunem taane ibe shalligoone tawana beeto. Kafi shiishe televizhiino toneba Kafi shiishe raadiyo ado gabina ciinoch oogen iyo taabeet taane immi shalligoone galleto. Meddemar taate shalligo kuxina'ochi daachitinooch imiyaabe qaaroona daggi taate yaabechina'och beshet qamina'och keejjinne guude Bilxiginna paarti yaabechina'och icheebe yaagit iiqqe umiye haaricho daammechina'o guudena'och gawaate beet barbaare umiye shuunena'on guude qayeteete. Woraafe taate daaniya moshoche daanetaanon Siyon Taaddel giddeemmena. Qaye inde gabo haarichi daammech yaabechina'o woraafooch barbara kitamitooch gawaatet umiye shuunena'on qayoona ariyo shaddiyoona boono beet kitamitooch gawaateyooch yammito tunon getteetem. Kafi guude daggi taate yaabechina'o Kafi guudo Bongi katame qeejjo shuunet koolidere umiye shuunena'o Boqqi xuggooch ummit bune umiyoona giron alli boone immi gurmaashena'ochi baakke shiijjo qayo giitem. Shakki guudooch haaricho daammitina'o Yeyon Maachi gabiyooch giddiyooch ikke gurmaashoona ummi beet 9 hektaare maccaafittoona bune xurittinon quyooch dubbiyooch Hibrat xuggoocha gawaate beet xurittine bune qannaye xa'o qayeteem. Benchi Sheke guudooch koolidere umiyo Mizan Aman katame qeejjooch macce tiqqe atte kexon umiyoona diqqittino immi baakke shiijje xa'o Aman koolidere umiyoona ikkinne daqqe moodeli shiiche doye kexo qayeteem. Mirab Omo guudooch Jemu katamooch daneebeet bunee furiti industiri Jemu modeele ikkinne daqqee doyee kexoo qaayeete. Daggitate yabechina'o Dawree guudoo Tarchi katamee qeejjoo shuuneebeet Dawree qocee daggiyee gofoo Dawree shooddee shiisheena'oochi maashuroo baakkee kilaasteroo koliideree umiye shuuneena'o guuddi qaayeeteeteem. Barbara moosheena'o toommooch giibee yaggit harichiyoo ariyoo iiqqee umiyoo tunoon tijjoona harichiyoon daammitina'o qaaye goorooch boono ciinnitoon shuunoona xa'i boono gawaatemmooch hakkimmo tuno biriitem. Shaayenoona Konti guudooch beet barbara umiye shuuneena'o qaayeeteetem. Ayo barbara xa'eena'ooch dabbe motunoon guudeena'oochi taatee daniye koree kexina'o kichit qihoo malletehe. Gaachee gooroo bi shotoona sheerooye maach wuraari beeta danet 1 miliyoonooye dambee gatiyoo kichim atteena'on bi wokkiyoon Kaf guudee iwee yaaboo architam. Maccoo eboommi irtoon bi ciinigaata beqqem kuxooyich archiyoona sheeraalli shuraaroon bi wushiyemmooch yaaboo echete Beeteleem Mirich daakkoobeetam. Kaf guudee iwee yaabooch iwoona iwoona yeshet qiicee xurittinoona dabbee shuunee yungiree ibaareesh doono Solomon Leggesi biriitoocha boono gooroo beshet atteena'o yechoo akkitoo maccowaane waat malletoonane itoonem. Eb atteena'oochi gatiyoo 1 miliyoonooye damba tunemmona sheeraalli gommona gabiyooch giddetina'o boono tunoono tiijjitoonem. Ebatto yecheto ingidi 1 miliyoonooye damba tunem attone yecheto getone. Ebi wotta ebatto yecheto betele hini atto kemi beet attee kexena'o beetete. Ebi maach wotta kilinike daqqona beddaana maccowaane waati qihon timo tunitano yechetu attena'o beetete getone. Eb attena'o ikkino xaanoocha bare bare mooyona xa'eto tunon. Guttino wotta gaaco besheto tunon. Keejjinoocha wotta amone taatee kexo bedda baach yechi beddim attena'o bedda tookka bi yechet kattone beeto betam. Ande bicha mone macco ebom qiho biyale katanoochi qiho imo qaawihe mi wocho beshi wocho. Doono Solomon daakkoona macco daawi yechina'o daaggaalloon qelli iwee gooreena'ooche boono gaachiyaachemmooch shalligichitoonem. Ikkino atto amooche bi azaze beetomo shiichi ina bire ina haakimona bekko qaawihe getona. Beqqit haakimo aroon timo tuneta ebineech atto ebom gaaco imme mi xaafi bi immeto beete geton. Yaan timo tune ina timo tune ina aroon tookki ina yeshe atto kemo qaawihe geton. Ebi maach betele danem kiliniko tuneba atte kexenooch danan haakimo azazana toon gaaco qaawiyaache geton. Eb boono gaaci gooroo beshet atteena'o iwee toommooch boono shakkiyem miixo gaaminone ittinootta Kaf guudee iwee yaabooch iwee qiicee xurittinoona dabbee shuunee qoppechino doono Argaw Hayilinem. Waat attena'ona boone caaneto higge wexe gommona boone caaneto caanemone boone deebe gaatena atto waa beeti kaameelo baroone hini waati kaameelo qiico bare qiico caani bee kaameelona zayitona nadaajon tookkina bacce ushere waati attena'ona ebi geto ashi toommooch wodde miixo shakkiye geto atto bi shuuneti anona bi giddo qayi gaatena ashi toommooch atto bi tunena marzono bi toommooch araccaye beto gata ara huneto amone no ashi toommooch kaansera getebetono bare biyono amono daakki dee waa gubbich xaqqam bixa xiqimooyena bichi gudaato beshone ebicha amone asho no asho gubbe ani ane woyina godday bi geto yena amo qaawiye nooch xuqqomu bi beshi gaatena inni qoxaxariyana no ashittun ii woqqu yoon hakkiyoon gata. Bi waat gommo ikkinoocha Itophiye attona attena daagge darejena'o koboriyaan waat atto beeton. Im taatee ane kexooch taatee aade kexooch dane beeti atto. Hinda goxa beeton gillo daniyaan attena goto. Ebi geton gaayono waat atto beeto beeton. Ebi amone no quye ena amono waane gaatana no maccoon wodi hakkone. Guudooch boono xurittinoona wodiye iiqqo xiisheet maayena'ona attena'o maccooch shakkiyo. Ogeetina'ona shicheet Kafi Televizhiini dabbechina'ot hanaachich Kafi Televizhiinooche qannitane na ittooch dabbiibe yaagitina'on chaayete hanon giddaa beetooshina oogaa yago gaddato Taanta Nafqartane. Echino ade qanna yeena'ona tookki gallame yago.